Tawa sehat dan bersih. Pakailah pepatah, biar lambat, yang terpenting selamat. Biar lambat, asal selamat. Siap payung sebelum hujan. Suas itu ya. Biar lambat, asal selamat. Siap payung sebelum hujan. Itu pepatah. Pepatah. Pengalaman itu. Jadi ya, tawa sehat dan bersih. Pakailah pepatah, biar lambat, yang terpenting selamat. Biar lambat, asal selamat. Siap payung sebelum hujan. Suas itu ya. Biar lambat, asal selamat. Siap payung sebelum hujan. Itu pepatah. Pepatah ini berdasarkan pikiran sendiri. Coba, coba, coba maksudnya biar lambat, asal selamat tuh. Nah, pertama, contoh pertama, biar lambat dulu, asal selamat. Gici koe ibaratnya pola mendo. Perbandingan di padi. Masuk akal. Dan kalau kita poli, kut gelang poli ga. Ah, buruk jadinya. Nah, ibaratnya padi. Padi satu karung kita angkat, dua kali angkat, satu karung itu, itu jadinya buruk. Umur tua begini tidak bisa mampu. Jadinya buruk. Nanti empat kali ya? Kalau bisa lima enam kali jalan. Biar lambat. Biar lambat. Iya. Kita selamat. Dalam keadaan selesai padi itu, kita dalam keadaan segar, sehat, tidak ada rasa capek. Iya, sehat. Pas. Iya. Itu diperbandingkan angkat berat. Contohnya. Dari segi pelaksanaan pola membantu tenaga. Iya. Contohnya kerja tahun ini. Saya tidak ada yang mampu tenaga. Iya. Saya pakai modal. Siap dulu saat ini. Lagi berapa bulan mau kerja? Saya mulai hari ini, saya siap modalnya. Saat kerja, saya tidak meleset uang. Itu bantu tenaga kita. Sehingga kita selesai kerja, masuk itu kita punya tenaga, masuk itu kita punya sehat, mantap. Itu jabat nomor butir-butirnya, biar lambat, yang terpenting selamat. Sedikit-sedikit, pelan-pelan. Yang penting selamat. Toe dite hoo. Kut gelang, kut gelang, gagés, gagés. Kut gelang poli. Gagés. Iya. Kut gelang poli. Oh, dipaksa akhirnya. Sehingga udah pas. Tapi orang menilai saya tuh masih bohong. Ini belum sampai 50 orang nilai, tapi rambut kerimbang. Biar lambat, asal selamat. Banyak lain-lain lagi. Apa sih bercontoh minggu ini bagian apa? Pokoknya, pokoknya emang ada si Lerus itu, itu perbandingan hanya dua saja. Gici koe. Ada siap payung kio? Kemarin. Oke, siap payung sebelum hujan. Itu, itu, itu. Jadi, ya, biar lambat, yang penting selamat. Siap payung moro ga? Eme nu kerja ga? Toe manga modal laing kerja berarti. Tai tang tenaga. Sehingga dicak peti, ai pasar ge, telang ai tang apa. Ai toe manga siap payung. Koe, koe siap payung, siap paling happy. Iya, sebelum. Iya, nanti nggak titip pulang dulu. Siap. Siap modal. Modal. Siap modal, modal. Siap di sini. Masa tua, aku masa tua. Siap, ya, payung itu beri sebelum hujan, siap payung. Itu ada mesin aku. Dodo gejura. Itu siap payung itu, secara na, mose gaku bali so, yang oleh na, supaya saya tidak angkat berat dan tidak rasa capek. Tidak, kalau datang makan, datang aku hasil lebih banyak. Tahun ini saya panen, panen itu 12 karung. Apa tanah masak? Di sini. Ah. Itu siap payung itu, Bu. Iya. Dapat banyak uang. Ah, bukan banyak kita makan uang. Iya. Orang-orang, kan sudah. Siang. Akhirnya ijon ke keluar. Sekarang gua jam itu kan. Itu otaknya kerja. Kerja keras otak. Masa tua. Pakai otak. Otak. Pakai otot kali. Oh, ya, otot gak kalah lagi. Otot, otot. Otot kalah, ya. Oh, kan otot. Mantap kan. Oh, gak otak. Otak. Suas itu pada perlu apa, coba? Otak agu otot? Itu di kerja di apa, di pola makan. Ah, kerja, kerja, kerja. Sehingga mai dia lagi, mai usul, mai lamar lata. Aku buat kenal mai dia era. Mai ngai ata. Mai ngai ata ga. Karena kita sudah siap. Biasanya orang bilang di situ tidak meleset kalau dia kerja. Karena ini kalah cara berpikir itu. Wah, tiba kau. Kau tidak dapat makanan tuh. Masuk. Saya baru kemarin balik di Bali. Saya makan, menerima beras dari orang lain, makan. Baru tidak susah uang belanja. Apa? Sehingga gemuk ini. Tidak kering, tidak ini. So, namanya hang-hang so tuh, Mak. Hang, pola hang lagi. Jangan kita sering makan enak. Iya. Kalau ada uang, beli ikan bakar saja. Makan dengan nasi. Itu tidak ada penyakitnya. Toe le so ge goreng. Ada tuh goreng, yang minyak, anu minyak yang goreng. Nuru gorengnya. Kokor kaut memang nuru. Kokor. Kokor ga. Ci'e, ci'e, koe na gua. Neka picing kole. Mama, mama. Minyak kan dah. Tambang gua la cie kolong, betul? La cie ti. Maram, maram cie, eme kasar, maram cie kasar, de pake ne. Itu sang danong. Tuh, ada soge. Ai, kokor seng kaung o. Remus ka. Maka bel kole seng kaung o la minu. Oh, gitu ya. Malam mak lami tete, tete. Bawa mak sang kaung. Doet. Eme toko ga? Toko, toko, co. Jam pisa itu toko? Engkar mereng aku nggo ita ka. Jam pisa laseng eme nggo, Alvi, pe toko jam pisa? Itu pas setengah 6 ka. Oh. Jam 6 ka toko. Oh, itu. Jam 5 bangun. 5 pagi. 5 pagi. Tiap tu ada toko aku. Iya. Sibuk tenena lah. Iya. Itu saja sibuk ne kerja tuan. Tidak rasa berat. Teko ne lupi da AVC. Iya. Oh, berarti hia Veri, Veri. Siram le bai. Iya. Bali main baru Veri. Veri, Veri. Ne ka linga kintal, ne ka kanang stan. Senang. Biar lelah. Sampe dua tiga ekor. Iya. Mana sibuk. Sibuk. Itu sibuk ne. Eme apa ge, Marek, so eme agu ase kae ba. Ada merasa, memang tu kalau kaeng tanah kacau itu. Ah, senang kali itu. Te ngong cowok itu ga, perlu ka hiang sama tau ko apa sih? Mesti lihat itu. Tidak ada mikir dia itu. Kalau yang tas, tas apa betul? Mana acara lut? Apa kole percaya kole tau, merek lebih lembak le, senang la tau kole. Tengku ala tak. Lebih lembak. Maksud ko? Lembak. Kayak ukur na tai itu ko. Kualitas eros ada ita. Iya, aku pake jang lebih pucu, aku tengku aja. Cuma aku ini bukan tahu ko. Itu ne kehidupan apa itu? Ono to golo kaeng. Oh, itu apa? Itu mukang. Mukang. Itu mukang. Ai campur suap mukang de. Campur. Itu, manga tau ngasang mukang. Bibang, bibang. Oh, bibang. Bibang. Luar biasa. Ata mesing kole mungkin perlu hiang gemomang sama tau, hiang gitu, hiang. Itu. Mana cara untuk sama ya, mana orang. To yung ko titi tu ba la nilai lata kue la soho. Iya. Titi to pake camnu jong danong ga. To te gelung gantu a. Maka la jong aku. Toe. Te dua itu lata uba la soho. Ome jong itu di tete cumang tau ba di. Aku ce cukup jong di. Iya. Mesti ikuti zamannya, zaman tua, zaman now. Iya. Itu biar tang tepang datangin aku dan tahu ya dia kim dulu ine tai. Tai dia kerang sama tau. Iya. Jadi ya tiba rumang ata. Ma apa, Ma Yosep? Te ca ma itu mata kami kan. Mantan kepala ata pernah mula caket dangen. Oh. Mata ya. Iya. Kita masuk tanam. Iya. Tiba revang dia cemengkol masyarakat. Me aku ga te bang ngandung benta wi, benta lawa. Ko cai si ti ka nggitu, rota tuaro mang dia, oi baru bang itu niko. Habis saya ngomong, tunggu mereka jawab. Ngoe gami ora ite, ngoe ya, gitu. Manggo ora ite, ngoe gami ora ite. Tinggi tidak ne, aku salah. Te usul ne hau. Usul ne aku tua. Ne kala cemeta umi. Gau ba ndoe. Gau kole ba ndoe. Aku sihok. Nya ibu di ara. Ya tadi ya. Melempung yang ibu kurang aku nang sihok berarti tadi ano. Ngomong te dua suara. Iya. Jadi anggom. Rasanya ni caca mana? Gue kira hati ni akan cebol ni. Dia berarti saya saling tiga saling kira. Aku mewah, aku so. Kami itu sama itu. Aku sama sih, ha. Tak, selesai. Rapat kita sudah selesai. Bubar. Habis. Jadi harus androne ya, ata tua agar tahu siapa reveng situ. One kiko pe ka tahu si. Ewa palu apa icir ko, palu ya aku. Ai rontong lisu aku so meng gue di calang ai sih. Iya. Ai pande di TV anda, TV di tilam biang. Itu kita. Wah, cuma gitu sih, gak masalah. Iya. Iya. Sehingga tema lisu aku. Neka pake HP tu, ome titi tu alai lagi. Iya. Iya. Harus satu kita, itu, itu. Iya, coritin, coritin. Baru anggom cengkak. Anggom baru satu kan, yang lebih banyak suara kita saring, banyak yang lebih banyak suara, sehingga pakai itu. Iya. Terima kasih bagi ya, sehingga cetak kole mana acara ata nunggu. Iya, mukang cetak. Iya. Lewat dengar perlu balik mukang cetak. Iyo, nangkong. Jadi, one biota apa, taruh campulu siwa mukang. Kemudian batu ciok. Apa batu? Batu ciok, cempulu lain de nara. Mau ngapa batu? Batu. Batu, mau batu. Panga, sebenarnya. Panga. Oh, panga. Satu himpunan. Oh, panga. Panga satu. Amenyo haju, Pak. Amenyo haju. Iya, satu himpunan kan. Oh, luar biasa, satu himpunan. Batu itu langsung. Batu hitu lah. Oh, batu. Iya. Semacam panga, ami, ya. Ami ibu mai tamai uti, ca batu. Ca batu, ca panga, ami umeda mai, ca panga itu mai, itu rama mai. Iya, ina meho ko tu ca panga ami. Ada berapa ami? Nara de atau tu nyo tong nara. Oh. Ami ada pistau. Iya. Nara anak dem kueta. Iya. Nara anak dem mentua, umpaman. Iya. Itu bentuk. Oh. Tapi satu himpun. Satu. Cajang, ca urus anak laki, ca urus anak fai. Oh, itu, batu, istilah batunya. Adapun ingko de takimpur beki di semina, tapi ingat aku isi mina, ingko mina apa, ingko batu. Iya. Terus satu otomatis isi juga nganceng gue isi, bro. Poso ami gerak ya. Tekong gue ami endah. Nikah. Tapi batu ga ami ho toe. Istilahnya mau pukul-pukul barang ga ami ho dikatakan tunggak kalau te tai. Karena caung dia cemungku batu. Itu panga, caung panga. Panga, panga, ijin, panga, ijin, panga. Satu panga. Di negara apa? Mukang apa udah ngasan dite? Bibang. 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 Mantap, ya. Ini putar luar biasa. Terima kasih banyak, Bung. Iya. Terima kasih banyak. Iya. Aku, oh. Anggota kita Malex, bantu ke damang ke tombo dite buat apa maksud sing sing siu? Sing sing siu. Sing. Iya, itu sing pertama itu kucuk itu. Kadang aja ke tombo. Siang, karena acara di Tiolon tuh, Pak. Dua, dua, ti pertama hio, Pak. Di Sego. So, maksud acara di Tiolon tuh, acara dialog di kisah. Sehingga di sini rapi nunggu punya anak rona. Ada dasar kebite kan. Iya. Rana anak rona bea bialo. Sehingga ini di Tioko. Sehingga di Sero, Pak Uwa, pertama caca. Caca, caca apa? Caca sero. Caca sero. Caca sero. Tasuan garu. Ca titi ke tuak pedi. Tihimo. Itu susunan nama dasar itu. Beli caca ke tuak. Iya. Salama itu nggaru, ami kebite kisau, ami. Utena. Hormat itu. Tetelu, liar. Tetelu. Liar. Ute, Pak Ute, telu lau. Oh, Pak Ute. Pak Ute. Tombo ga? Tombo apa Ute? Tapi melalui uang. Te tombo hitu kau harus alas dengan uang. Jadi reveng itu alas pakai uang. Sekarang ketiga kan, ai mata kata Pak kisah hobi ya. Ai mata be yang arangan nanti ada anak rona. Sehingga nempung itu di sekitar bilang kalau lamine ya, pokok bara ada tea sadah na hitu tema tuang. Bialo garu, enta tua, rangang dite. Ita itu me. Woi, wie la? Wie lo. Wie so. Wie, ite, lihat ite. Ite nai manuk ite. Kina piang tana uti ite. Itu, itu. Icin leso diang ga. Ca kina. Bahwa lamin dialog. Bahkan dialog. Tuangan manga. Indonesia. Saya lapin, melalui ewang. Berarti pisar bos lur gimana? Pisar lima, lima ya? Pisar. Caca. Tua, te, mulu perlu, boleh teuga. Batraja. Ya, lima, apa? Tomboa misa. Misa. Lima, lima deh, lima. Lima, lima. Terveng kanang, lapeng. Harus, dia terveng kanang ya, sana ya. Tapa lah. Si, te hormat ya, inami ya, sana. Boto pau fatana, saya ada. Lapeng, ya, lapeng. Harus lapeng. Lapeng tae. Nunduk gue tema apa useng? Iya. Tigi seng gue tema apa useng? Oh. Iya. Jong gitu aja caca aja. Saya aju ko ami sih, aju ata kafe tua. Iya. Sing sing sih. Ya, manusia. Harus isi cerita po tua kan. Puli nunduk caca di sini, nunduk bien di sini. Kemudian kok kira. Lamin dialog, dia masuk. Tuangan mang aja. Tapi ente kapu beta, kapu ini juga kapu beta. Kapu beta. Karena beta kina. Saya itu kan saya yang kami kira. Aduh, mai saya itu kan, apa yang itu yang nunduk itu. Sehingga po tua aku di sini kok. Iya. Nisi. Ini kita bentuk, Pak. Luar biasa. Seni adat. Tapi Manggarai. Ya, ungkap-ungkap rame orang bawa. Yo. Oh, memang iyo gitu, Pak. Berarti lik. Cebru suncong. Meta le Neka ko bade, iyo, gak ada jawa-jawa. Itu tes ni. Iyo, istirahat dulu. Baru masuk. Berarti ang penlata dong, cek. Iya. Leve mentara. Ya. Ya, neka dempo tadi, cek. Gak mungkin. Kalau kunci nanggo, tau pake dong, cek. Oh, gitu. Iya. Weku. Neka ko. Lepet. Lepet. Bumi ini duit anu musim ini, Pak, di pondok. Apa kan maknana? Iya. Sehingga berus jauh nih, kayak aku apa nih, tinggal baca harus. Weku sehingga wai. Kurum ada. Mantap. Weku wai, rentu sai. Sehingga perlu jampan. Sehingga eme iyo di sini. Yo. Balik nanti. Yo, ini kayak teman ini. Eh, Bapak. Sama itu, itu. Eh, ayo, ayo, harus ini, harus ini. Eh, harus kalau ini. Yo. Neka sama-sama tilang, neka sama-sama tinggi. Itu sih. Nyaring, nyaring. Oh. Sehingga selesai dia sehingga. Yo, coba ini jejak. Itu masalah. Ngomong, tenang, ah. Itu coba dah. Tema sialan celan. Eme tema nganceng mungko nomor baca lite wa ho. Nganceng baca lite. Pero kemong kate ta karo. Itu nomor lah. Nganceng di TN gitu, bro. Oh. Ai kan nomor itu tema. Ataupun pedel harus bilang, oh, pakai pea. Bilang main dua main. Itu juga kalau bilang seorang tekan mabuk. Mas teh, Bang, harus, atau mau, ya. Atau mau. Mantap. Mong, sehingga tema baca laku, Bang. Siami segera. So ga lengkap. Ai dengan istilah nakang ai bau. Karena dia, oh, dia jong mata. Jong mata, oh. Mata tau jauh, neka ma wa. Iya. Bilang peta, pan mata lu, kami nakang. Jadi nakang kalau itu. Ya, minta ampang kalau itu. Dan eme jong musu. Iya, harus nakang. Nakang. Dua orang tambang tuh dulu. Oh, gitu ya. Tambang sih. Sih. Tapi ya, tae nunggu. Tae nunggu. Tae, tae apa ngasang semua? Tae nendep. Tae nendep. Tae nendep ngasang. Tambang nendep. Terus ya, Limin. Tambang nendep ngasang. Pas, ya. Tapi jelas lah. Sama, sama, bawa sama. Bawa sama. Sama. Ada di sini. Sama. Cuman beda ya, logat sih, yo. Jelas. Kalau kita tahu, kita payah anak. Cuti sih, cuti. Iyo, iyo, itu. Iyo, iya. Maksud. Terpaksa kan, ai, ya. So kata paling dikti. Ai, iya, kita mau pasangan. Coba. Rasa kehormatan terhadap anak rona ini. Tema iyo, iyo, awan kurang dia boy, hormat boy. Itu semuanya iyo ata ite, iyo kira. Iyo ata, zaman ya.